Fuku koyngel Afriknaaɓe jiida e fuku koyngel tuubakooɓe. Tuubakooɓe ngaddi fuku koyngel. Sahaa e sahaa fof kadi njeenaari ndi ko to maɓɓe ruttoto. Poolgu e raay kamɓe nawata. Kono ƴeewe ɓaleeɓe sene ngummo ina mbaɗa fuku koyngel. Gooto kala, goomu kala, leydi kala, ummono yiiloyo seernaaɓe. Ko jiida e yimɓe ɓe njogii e diŋiral ngal fettooɓe ɓe. Ko jiida e ardiiɓe ɗumen ɓe, ko jiida e huufooɓe fuku ngu. Seernaaɓe mbiye ko so hebli goomu ngu, maɓe ndañ poolgu. Kono gila dawa dawi haa ñallungal hannde, seernaaɓe Afriknaaɓe ceeraani heblude Afriknaaɓe. Kono addanaani Afriknaaɓe dattude tuubakooɓe ɓe nganndanɗaa, ɓeen nganndanɗaa seernaaɓe. Jooni noon, mbele en ƴeewtataako jaɓɓal meeɗen hakkunde meeɗen e seernaaɓe? Ƴeewen sifaa goɗɗo no nguurduɗen taw nganndanɗaa hoore maɓɓe so ɓe tawaaka, walla ko ma ngappoɗon tan e ñawdalle maɓɓe no mbaawen daraade. Mi yeddaani ñawdogal, mi wiyaani no woodi walla alaa. Kono nganndumi tan poolgu ngu ɓuri wonde ko e pellital joomum. Sabu hannde en njii 9 lewru siilo hitaande 2026, e nder pottital nayaɓal kedditiingal e nganndanɗaa hoore maaɗa kawgel fuku koyngel Afriknaaɓe, Senegaal e Mali ina pottiti. Pottital ngal joofi, Senegaal hawi Mali gooto e ndiga. Ceerno gooto sappinooma e nder leydi Mali, wii kañum de ma addu goomu fuku koyngel ngel njeenaari muɗum e nder Mali. Ndeke noon ɗum laaɓi koko fiyata Senegaal e kala mo fotti haa nande joofirde artira goomu fuku koyngel ngel to muɗum e raaya muɗum. Ara raay hoota to maɓɓe Mali. Sadio welto. Kono rokkaama ken tolno miliyoŋaaji keewɗi. Ɓe mbi tati, ɓe mbi 100 miliyoŋ, o namni ko 500 miliyoŋ ɓe mbi. Kanko darimo sappimo haali. Holto ɗum wattindi? Senegaal fii Mali goo e ndiga. Ko ganndal makko koko majji, walla ko baawal makko majji, walla goonga ko to diŋaral ngal to woni? Mbeɗa sikki tan goonga ɓuri wonde ko to diŋaral. Afriknaaɓe haani nde ngummotoɗen, perten gite meɗen, yonti daroɗen, daroɗen, ngannden ko liggey goonga e goonga rokkata en. Seernaaɓe ɓe ko caggal poti wonde so tawi eɓe njogii ñawdal won ko ɓe mbaawi. Sabu gila dawa dawa eɓe ñawnda yimɓe, en cuwa fewnude fetelaaji, en cuwa fewnude laaɗe diwooje, en cuwa fewnude laaɗe maaje, en cuwa fewnude kene heɓto tuubakooɓe ɓe jaraani kene ɓatto ɗumen. En ngala. Nden noon haani nde jaɓɓal ngal waylo. Yonti nde golle ɗe ndaro. Wona ko kofnaaɗo leydi fof hakkille muɗum wona e jawdi. So baasɗo noon ardiima waasɓe ko baasal tan ɓeydoto sabu wiide kana ñaama waasɓe. Ndeke noon hay ardiiɓe ɓe mbaawa nunɗude sabu baasal mumen. Ina haani on noon on tuma kala njaafoɗon wona ina haani kono kala jooɗiiɗo miijoto ko hoore mum. So ɗum waylaaka jaɓɓal kadi ɓamtaare wonata. Ndeke noon ɓee ɗo ɓe nganndanɗaa eɗen njaakori e mumen ina haani leñol ngol ɓeydo yurnito golle muɗum, darano ɓamtaare muɗum. Ɓiɓɓe Fulɓe ndenden ngannden poolgu ko kono e meɗen enen joganii ɗum. En mballetaaka hay gooto, hay gooto wallata hay leydi ngootiri, hay gooto wallata hay leñol gootol so tawi leñol ngol ummanaaki hoore muɗum. Kañum tan salonto hoore mum. Ɓee ɗo seernaaɓe funtooɓe yimɓe certene mumen. Ngummonoɗen, daroɗen, liggonoɗen koye men, ko ɗum wonata poolgu men.